መርሐባ ብኩም ሓይሳም ሙተቅብለትነ፣ ምን ድል እንዴ ትሌና ለእግል ዮም ድሉይ ለህለ አኽባር እግል ንቀድም እግልኩም ቱ። ከሰልፍ ለዐባይ ርእሶም። ርኢስ ኢሰያስ ወርኢስ ሱዳን ሙሽር ዑመር ሐሰን አልበሽር ማሌ እት ዴዋን ሕኩመት ሀድገው። ክድመት መዋሰላት መዲነት ዲብ ልርሕብ ወልትወሰዕ መጽእ ህላ። እስራኤል እት ግንራሪ መውዳ ጸሓይ ሐዲስ መሕደሮ እግል ትብነ ስትትት ህሌት በህላ። ሕኩመት ቅብለት ኩርያ እግል ሕኩመት ግብለት ኩርያ እብ ሰበት ትደም ሸክየ። ምን አርእስ አኽባር ዲበ ተፋሲሉ። ርኢስ ኢሰያስ አፈወርቂ ወርኢስ ጅምሁርየት ሱዳን ሙሽር ዑመር ሐሰን አልበሽር እት ዮም 13 ዩንዮ እት ዴዋን ሕኩመት ለወደው ልቃእ፣ እት ጠወሮት ዐላቀት ክልኢተን ድወል ወእግለን እት ተኸስስ ጋራት ለረከዘ አወላይ ህድግ ወደው። ተፋሲሉ ምን ሓምድ አቡበከር። ርኢስ ኢሰያስ አፈወርቂ ወርኢስ ጅምሁርየት ሱዳን ሙሺር ዑመር ሐሰን አልበሺር፣ እት ዮም 13 ዮንዮ እት ዴዋን ሕኩመት ለወደው ልቃእ፣ እት ጠወሮት ዐላቀት ክልኢተን ድወል ወእግለን እት ተኸስስ ጋራት ለረከዘ አወላይ ህድግ ወደው። ክልኢቶም ለሜርሐት እት ፍንገ እርትርያ ወሱዳን ለዐለት ዐላቀት ትርድት ወመሳዳይ አሳስ እንዴ ወደው፣ እት መጃላት ትጃረት፣ ምዋሰላት፣ ስያሐት፣ ተዕሊም ወዓፍየት ለዐለት ሰደይት እት ለትወቀለት ደረጀት እግል ትብጸሕ እተ ለተቅድር በርናምጅ እፋየ ሐድገው። እምበር እሊ፣ እት ሕዱድ ክልኢቱ ድወል ለሀለ አቃሊም እርትርያ ወሱዳን ልቃኣቱ ወሰደይቱ እግል ለዓበ ለአንበተ ምስዳራት እብ መምረሕ ወመታብዐት ክልኢቶም ሜርሐት ትወስዕ ወተርድ እግል ሊጊስ ፋሀመው። እሊ ክነ ዲብ እንቱ፣ ርኢስ ጅምሁርየት ሱዳን ሙሺር ዑመር ሐሰን አልበሺር ወህቱ ለመርሑ ልኡክ፣ እት ዮም 14 ዮንዮ እብ ወዚር ኻርጀት አሰይድ ዑስማን ሳልሕ እንዴ ተለም፣ እብ ጃምዕ ኹለፋ ራሽዲን ሰላት ጁምዐት ሐቆ ለሰላ እተ አስመዐያ ከሊመት፣ ዐላቀት እርትርያ ወሱዳን ታሪክያይ አሳስ ለበ ሰበት ተ፣ እሊ ህዬ እት አድመኖት መሳልሕ ክልኢተን ድወል ወመስኩበት እለ መንጠቀት ምህም ክምቱ እሸሬ፣ ለዐላቀት እለ ዝያድ እግል ትጠወር ክልኢተን ለሕኩማት ክም ልጅህደ አከደ። ሐቆ እሊ፣ ርኢስ አልበሺር እት መዲነት አስመረ ወድዋራ ለልትረከብ መሳንዕ ወሙአሰሳት እንዴ በጽሐ እብ አሳስ ለፈግረ በርናምጅ፣ እት ናይ ብሕተ መስነዕ ዛኤር ሙአሰሰት ፕሪካስ ዘዐሸ ጎልጎል ክምሰሌሁመ እት ማይ ስርዋ ለልትረከብ ሐርስ ናይ ከበሰ ፈዋኪህ ወዕንቦበ ረአ። ርኢስ አልበሺር እግለ ሙአሰሳት ወፈርያቱ ተራእቱም፣ እብ ክሱስ አግቡይ ሸቅሉ ወናይ ሙስተቅበል በራምጃቱ እም ኤምረት ወመመቅረሐት ተውድሕ ፋይሕ ተህየበዩ። ወዚር ኻርጀት ጅምሁርየት ሱዳን ዐሊ ከርት እግል ኤሪና እተ ሀበየ ሐብሬ፣ ለትለትፈናተ ሙአሰሳት ለወደወ ዝያረት፣ ሸዐብ ወሕኩመት እርትርያ መቅደረት ኖሶም ወዱ ለሀለው ጅህድ ተጠውሮም ለወድሕ ክምቱ ሐበረ። ርኢስ ጅምሁርየት ሱዳን ሙሺር ዑመር ሐሰን አልበሺር፣ እት እርትርያ ናይ ሰለስ አምዕል ዝያረት ረስምየት እግል ሊዴ፣ ዮም 13 ዮንዮ ሐቆ አድህር አስመራ እተ አተ ተኢነት፣ ርኢስ እስያስ አፍወርቂ እብ ሕሽመት አሴራር ለተሌት ከብተ ናይረት ወደግሉ። ክም አተላላይ ናይለ ሕኩመት እት መጃል መዋሰላት እብ ዓመት ወጀዶት አውቶቡሳት ህዬ ፍንቱይ ትወድዩ ለህሌት እስትስማር፣ ምስል መትአንባት ናይለ እተ ሐልፈ ሳምን ዐድ ለአተይ አውቶቡሳት ሐዳይስ ክጡጥ ለይዐለ እሉ ብሩር እቅሊም ምግብ ክጡጥ እንዴ ትከሰተ እግሉ፣ አውቶቡሳት ሰበት የማመያ ክለን ደገጊት መትናፍዐት ክዳማት ክምሰል ገብአያ፣ መማቅር ሐይ ሽቅል መዋሰላት እቅሊም ምግብ አሰይድ ክብሮም ሰጊድ ሸርሐ። አሰይድ ክብሮም እግል ኤሬና ዲብ ሀበየ ሐብሬ፣ ምን ወርሕ ፌብራይር ሰነት 2012 መዋሰላት እቅሊም ምግብ ዲብ ክዳማት መዋሰላት ወብሩር ወመዳይን ምን ልትከምከም ወሐር፣ ክጡጥ እት ክሩም ምን ምነን ለዐለ ዐዶታት፣ ዐርበ ረቡዕ፣ በለዛ፣ ወቀርቲ፣ ወኪ፣ ጉሪታት ወሐዝሐዝ ክምሰልሁመ፣ ክለ ረእሱ ክጡጥ ለይዐለ እግለን 16 ዐዶታት ክድመት ክምሰል ረክበያ ፈሀመ። ምስል መትአንባት ክዳማት መዋሰላት እለን 22 ደገጊት እት ድዋራተን ለህለው ስካንመ መትናፍዐት ገብአም ክምሰል ህለው ለሻርሐ ሰይድ ክብሮም፣ እት ክል አምዕል ዝያድ 70 አውቶቡስ ወ25 ሐፍለት እብ ዓመት 95 መኪነት ምን መዲነት እት ብሩር ክምሰል ልትፈረረ፣ ወእት ክል አምዕል ዝያድ 180 እልፍ ሸዐብ ክድመት ረክብ ክምሰል ሀለ ወአድሐ። ምን ስካን ወክድ እባ አሰይድ አስካሉ በየነ፣ ምን ስካን ዐዜን አሰይድ አማንኤል ዓምዴ ወምን ስካን ዐዲ ሽማግለ አሰይድ ሊያ ነጋሲ ዲበ ህቦረይ፣ ቀደምላ እብ ሰበብ መሕገዝ መዋሰላት ልትጋድዖ ክምሰል ዐለው እት ሸርሖ፣ ዮም ላኪን አቶቡሳት ምን ከርስ ዐዶም ሰበት ልትበገሰ ጋሪት ለአሰልጦ ክምሰል ህለው ሸርሐው። ቀደምለ እብ ናይ አፍራድ አቶቡሳት ዐውል ቃሊት ደፍዖ ልትነፍዖ ወሐቆ ኢረክቦ ህዬ እብ እግሎም ጊሶ ልጀበሮ ክምሰል ዐለው ለሸርሐው፣ ምስካን ኳዝየን አሰይድ ህይወት ገብረልኡል ወመስኡል እዳረት ደዋይሕ ኳዝየን አሰይድ ሰመረ ተክለ እብ ተረቶም፣ ክዳማት መዋሰለት አቅሊም ምግብ አሰቡሕ ወምሴ እብ ዐውል ራትዕ ክድመት ለተህይቦም አቶቡስ ምን የመመት እግሎም መሕገዞም ክምሰል ረትዐ እግሎም ሸርሐው። አንፋር ፈርዕ ውዛረት እዕላም እቅሊም ጋሽ ባርካ ልሰርገል ለሀለ ወራታት ዐመር ወተእሪከ አካናት እግል ልርአው፣ እት አቅሊም ግብለት፣ ቅብለት በሐር ቀያሕ ወቅብለት በሐር ቀያሕ ዝያረት ወደው። ለሰሕፊን፣ ሙሰውሪን፣ ቴክኒሻናት፣ ናይ መካትብ ሸቀለ ወብዕዳም ለሸምሎ፣ ሐድ 30 አንፋር ውዛረት እዕላም እት አቅሊም ልሰርገል ለሀለ ወራታት ዐመር፣ ተእሪከ አካናት ክምሰልሁመ እት ዳፍዖት ወራራት ፍርስነት ወምስትንክር ለጀረ እቱ ሰዋትር በጽሐው ወእበ ከስሶም ጀሀት ተውዴሕ ተህየበው። ለሸባባት ተህበው ረይ፣ ጠቢዓት ወመካሪት ጀብሀት ቡሬ፣ ፈራሰት አንፋር ቅዋት ድፋዕ ኤሪትርያ ለሸርሖ ክምሰልቶም ዲብ ለሐብሮም፣ እግል ስኒን ብዙሕ ዓዳተ ወሰዋልፈ እቱ እንደ ሐፈዘት ተአተለለ ለህሌት እዳረት ረሓይተ ለቦምቱ መትዓጃብ ሻርሐው። ህቶም እንደ እትለው፣ ቆሓይቶ ወድዋራቱ እት ወራታት ሕፍዝ ደረሰ ኩልየት አዳብ ወዕሉም እጅትማዕየት ዐዲ ቀይሕ ተረት ዛይደት ክምሰልቡ እንደ ሐበረው፣ ሐስያት እግለ ደምሒነ እት ገበይ ውጢት ለቀየረ ሻብ መሰል መትዓጻም ሸዐብ ኤሪትርያ ለሻርሕቱ እት ልብሎ ሐበረው። እት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ለህለ መትሓፍ ሐቆ ለርአው ህዬ፣ ምን ወቅት እት ወቅት ተጠውር ሰጅል ለህሌት መዲነት ባጽዕ ወትቀበታ ለትፈናተ መአሰሳት ወመሳንዕ ባርህ ሙስተቅበል ወጠን ለለርአ ክምሰልቱ አፍሀመው። እግለ ወካይል ለመርሐው ሰሐፊን እገ አካል መብርሀቱ ዲብ ሀበየ ሐብሬ፣ ሰሐፊ እት ብዙሕ መጃል እብ ዓመት ፍንቱ ህዬ እት ለሀላ እትለ ዐለት ድዋራት ፈሀም ካፊ እግል ለህለ እግሉ ክምሰል ዋጅብ ዲብ ሸርሕ፣ ሀደፍ ዝያረቶምመ እት ወጠኖም ለሀላ ተጠውራት ወእህምየት ለቡ አካናት ኖሶም እንደ ሐድረው ፈሀሞም እግል ወሰዖት ክምሰል ዐለ ተሐበረ። ስካን እዳረት ደዋይሕ ላባ፣ ሚዴርየት ናቅፋ፣ ማይ ከርስ ምድር እግል ረዛቆት ወደማነት ማይ እግል አከዶት ወራታት ሕፍዘት ማይ ወትርበት ሰርግሎ ክምሰል ህለው ሸርሐው። ህቶም እተ ለህበው ሐብሬ፣ እብ ሰበብ እስትዕማር ወሸፍ ዕሩቅ ለዐለ ድዋራቶም ክምሰል በዲሩ እግል ለአቅብል አክረት ወአሸረዓት ሸቁ ክምሰል ህለው ዲብ ለሐብሮ፣ እስክ እለ ደብር ብዕራይ ወድዋራቱ እንደ ትሸረዐ ልትሐፈዝ ክምሰል ሀለ፣ ክለ ሽርም እብ ኬዋ ክምሰል ሸቁ ሐበረው። አሰይ ሳልሕ እድሪስ ድርሆይ ዲብ ሀበይ ሐብሬ፣ ሸዐብ እብ መባደረቱ ዝያድ 5000 ለትፈናተ ሸትል ሸትል ዲብ ህለ፣ እት ከረም ለልሸትል እቱ ሕፈር ብዙሕ ሕፉር ክምሰል ሀለ ዋድሐ። አሰይድ ሓምድ ናፍዕ ወአሰይድ አበኪተ ዑስማን እብ ተረቶም፣ አግደ ሀደፍ ናይለ እሉ ወዱ ለህለው ኬዋ ድዋራቶም እግል ዐመሮት ክምሰልቱ፣ ሸዐብ ህዬ እብ መትሰባል ሻርክ እቱ ክምሰል ሀለ ዲብ ለሐብሮ፣ ውዛረት ሐርስ አላት ኬዋ እት ቀደሞት ወመገጎ አድሐነት እት ዋዝዖት እግል ትሳደ ምስሎም ትዋሰው። አሰይድ አበኪተ ዑስማን ወአሰይድ እድሪስ ዑስማን ህዬ፣ ቀደምላ እብ ዋጅብ እንዳ እትነዘመው፣ እት ወራታት ሕፍዘት ማይ ወትርበት ለረከዘ ካድም ሰርግሎ ክምሰል ይዐለው፣ እብ ሰበብ እለ ህዬ፣ እተዮም ክማ ልትሐዜ ክምሰል ይዐላ እት ሸርሖም፣ እትለ ወክድ እሊ ላኪን ትርበቶም እግል ኢትትሸርሸር እብ መሳባል ከድሞ ክምሰል ህለው አፋመው። እግል ደማነት ደሐን አርወሐት ወሙምተለካት ባቅዓት መካይን አከዶት ሙህም ክምሰልቱ፣ እብለ ህዬ ሰብ መካይን ባቅዓት መካይኖም እግል ልታብዖ ዲብ መዲነት ከረን ዲባ ገብአት ሳምን ብቆት ሸርሐ። ዲባ ሸዐብ ደረሰ ሰብ መቅደረት ወወካይል ለትፈናተ መአሰሳት ሕኩመት ለሻረከው ዲበ ሳምን፣ ዓፍየት ወመካይን አከዶት ዲብ አንቀሶት ብቆት ለቡ ዶር ቱ ዶር ዐቢ ክምሰልቱ ልትሸረሕ። ሰብ ወሰዋጌን ህይ አግደ አተቡሳት ሸዐብ ዝያድ ክሉ ዓፍየት ወመካይኖም እግል ለአክዶ መትፋቀድ ይትቀደማ። ከምረት ኢዓቂብ መሳፈት ምን ቅያስ ወለዐል ዓፍሽ ወአዳም ጽዒን፣ ኢሓለፎት ሕድ ሸፋገት ወለመስሉ አግደ ሰበብ ብቆት መካይን ክምሰልቱ ሐቆ ለሻርሐ። ፈሀም ሸዐብ ዲብ አንቀሶት ብቆት እግል ለዕቤ፣ ተዕብያት ትሉሉይ እግል ልግበእ ክምሰል ዋጅብ መትፋቀድ ትቀደመ። ክል ሰነት ለገብእ መርመረ ዓፍየት መካይን፣ ዲብ አከዶት ዓፍየት ወባቅዓት መካይን ዶር ዐቢ ምንመ ቡ፣ ሰዋጌን ላኪን እሉ እንዴ ኢልታከው፣ ዓፍየት መካይኖም እግል ልታብዖ መስኡልየት ወዋጅብ ክምሰል ቦም ዲበ ገብአ መሓደራት ሸርሐ። መስኡል ፈርዕ ዓፍየት አቅሊም ዐንሰበ ዶክተር ከሰተ ብርሃን ሰለሙን ዲበ ሀበዩ ደርስ፣ መካይን ወሰዋጌኑ ለእግደ ሰበብ ብቆት ክምሰልቶም እንደ አሸረ፣ ሰዋጌን መካይን እብ መትአያስ እግል ልትሐረኮ ወሰብ መካይን ህዬ ዓፍየት መካይኖም አከዶት ሌጠ እንዴ ኢትገቢ፣ አደብ ሰዋጌኖም እግል ለአእምሮ ትፋና። ሐይሰ ሙተቅብለትነ አክባር ቀበት ዐድ እንሳምዕ ጸናሕነ፣ አዜ ዲብ አክባር ካርጅ እግል ነዐዴኩም ቱ። እስራኤል እት ግንራሪ መውዳቅ ጸሓይ መሕደሮ ሐዲስ እግል ትብኔ በርናምጅ ክምሰልባ ዔማታት አክባር ሻርሐ። ለወዚር ድፋዕ እስራኤል ይሁድ ባራክ ካብቴ ራክብ ክምሰል ሀላ ለልትአሸር ምን ውዛረት ብና ናይለ ዐድ ለሰጠት ሐብሬ ክመት ሐብሩ፣ 550 ምነ መሕደሮ እት ብሩቺ፣ ዝያድ 500 ህዬ እት ኢታማር ለትበህል ድዋራት ግንራሪ መውዳቅ ጸሓይ እስክ ሰነት 2014 እግል ትበነ በርናምጅ ክምሰል ሀለ ተአመረ። ለተጠውር ሐዲስ ለትኩሩም ዐለ ህድግ ሰላም ምግባይ መፍጋር ጸሓይ እብ ድግማን እግል ለእንብት ልትነሰእ ለህለ መባደራት ደረር እግል ሊደቱ ክምሰል ቀድር ሙተቅበላት ሐበረው። ርኢስ እዳረት ፈለስጢን መሕሙድ ዐባስ፣ እስራኤል አራዲ ፈለስጢን እንደ ወረት ወድዩ ለህሌት መሕደሮ እስክ ያብጠረቱ ለህድግ ሰላም እብ ድግማን እግል ለእንብት ክምሰል ኢቀድር አፍሀመ። ቀደም ለርኢስ ውዛረት እስራኤል ቤንያሚን ናታንያሁ እት ግንራሪ መውዳቅ ጸሓይ ለትወድዩ ብንየት መሕደሮ እግል ወጠንያይ መንገፎ እስራኤል ምህም ክምሰልቱ ሻርሕ ዐለ። እስራኤል እት ግንራሪ መውዳቅ ጸሓይ አልቅዱስ ትወድዩ ለዐለት መሕደሮም፣ ዝያድ 500,000 ውላድ እስራኤል ክምሰል ነብሮ እቱ ተቃሪር ለሐብር። ሕኩመት ቅብለት ኩርያ፣ እት ሽብህ ጀዚረት ኩርያ ለህለት የለል ሐዋን እግል አትሀወኖት እት ፍንጌ ክልኤ ለኩርያ እግል ልግባእ ለትሰተተ ልቃእ ምን አትካረመ፣ ሰልፍ መስኡልየት ለአትራፍዕ ግብለት ኩርያ ክምሰል ተትሸርሕ፣ እግለ እብ ክሱስ ልቃእ እብ ሕኩመት ግብለት ኩርያ ለተህየብ አሻርሕ እብ ሽደት ሳቀት ቱ። ሕኩመት ግብለት ኩርያ ሰበብ አትካረም ናይለ ህድግ ክም ሐደስ ቀሊል እንደ ሐስበቱ እግል ትሽርሖ ክምሰል ጀረበት ለሸርሐ ቴሌቪዝዮን ቅብለት ኩርያ፣ ለህድግ ለአትካረመ ቡ ሰበብ ግብለት ኩርያ እግል ወኪለ ክምሰል ኢትከበተት ክምሰልቱ ሐበረት። እት ዮም 12 ወ13 ዩንዮ እት መዲነት ሶል ግብለት ኩርያ እግል ልግበእ ስቱት ለዐለ ህድግ ክልኢተን ለኩርያ እተ ሐልፈ ስስ ሰነት እግል ክልኢተን ድወል ለአትራከበ ናይ ሰልፍ ህድግ ዱቅሪ ክምሰል ዐለ ለሐበረው ሙተቅብለት እተ መንጠቀት ክሉቅ ለሀለ ነዓር እግል አርህዮት መስኢት ጋብእ እቱ ክምሰል ዐለት ሙተቅብለት እብ ተወሳክ ዋድሐው። እብ መጆብ ናይ እሊ አትካረሞት ህድግ እብ ክልኢተን ድወል ልትሀየብ ለሀላ ለትፋናት አሻርሕ እግል ፍንጌር እግል ልመክርሁ ክምሰል ቀድር ልትሐበር። ሕኩመት ብራዚል ድፍዐት ክዳማት አቶቡስ ወስከት ባቡር ምን ያዜደት፣ እት ዐባይ መዳይ ናይለ ዐድ ለቀንጣ አሴራር ሰላም ሸክል ነዓር እንደ ጻብጣ ልተላለ ክምሰል ሀለ ዔማታት አክባር ሐበረ። እበ እብ ፍንቱይ እት መዲነት ሳኦ ፓውሎ ወሪዮ ዲ ጀኔሮ ገብእ ለሀለ አሴራር፣ እብ ዐስሮታት አላፍ ለልትዐለቦ መዋጥኒን ሻርኮት ቱ ክምሰል ህለው ለሐበረው ሙተቅበላት፣ አንፋር ፖሊስ እግል ፈንጠሮት ለመሴረት ለለነብዕ ጋዝ ክምሰል ትናፍዐው፣ እምበል እሊመ፣ ሙነዝመት ናይለ አሴራር እግለ ቤለዎም 150 ሸክለ ገብአት እቶም አንፋር እት ሐንተ ቀይድ ክምሰል አቶም ትሸርሐ። እሊ እተ ዐድ ገብእ ለህለ አሴራር እት እቅትሳድ ናይለ ዐድ ደረር እግል ሰብብ እቱ ክምሰል ቀድር ምኤምረት መጃል እቅትሳድ ለሐብሮ። ሕኩመት ብራዚል እት እቅትሳድ ሳድፍ ለህለ መሻክል እግል ትአርሄ፣ እት ድፍዐት መዋሰላት ምስዳራት እግል ትንሳ ትትቀሰብ ክምሰል ህሌት ትሸርሐ። እብ አሳስለ ሕኩመት ለአፍገረቱ መምሬሕ ሐዲስ፣ ድፍዓት ክዳማት መዋሰላት ብዝያድ 6.5 ምን ምእት ምን ዜደ፣ እት 1.50 ዶላር ክምሰል ዜደ ተቃሪር ዋደሕ። ሐይሰ ሙተቅብለትና መታብዓትኩም ዲብ ነሐምድ፣ ለእግል ዮም እድልያም ለዐልነ አክባር ቀበት ዐድ ወካርጅ ዲብ ልታም ሀላ።